पुनेम गोंडी धर्मतुनु। अच्छा। इद पीसी वाड़का। इद बटी जनरल। जनरल। सर। इद इवेंट साटी इनके राजगोंड सेवा समिति केंदलु, इद 14 साल खनलु, इद प्रयत्नम कीसे मंतम। अद प्रयत्नम कीसेर कीसेर मन्नेके जरसा कैदलु वानेकेने, इद कोरोना इनवल उंदी बेमारी वासा उंदी, 2 सालकु, 3 सालकु जरा गैप आता। गैप आता पजे मल्ला, तेन बहान दर कियाना इंजकुन मल्ला भारत देशम लो मोत्तम आसिकुनु, 23 फिब्रवरी कु दिल्ली त्रोपो मल्ला तेन काम शुरू कीसिकुन अगा राष्ट्रपतिन कु प्रधानमंत्रिन समदिर कीतेर। कीत पजा दिल्लीता गोष्ठी, इके लीग इवलीर समदिर के नाकना मनंता काबट्टी, इके बहन कियाना इंजेर 10 तारीखुन कु तहसीलदार नगा मेमोरेंडम सीवल आता, तेलंगाना राष्ट्रम नगा। अहने 14 तारीखुन कलेक्टर कुन सीवल आता। 4 तारीखुन बेरे सरकार, तेलंगाना सरकार सीवल मंता। अदु गोष्ठी मल्ला इनके नाहकुनगा येवना, नाहकुन येवना ते इनके राय सेंटर कुन द्वारा सारमेडीरुन वेहतके, सारमेडी राय सेंटर नार पाटलालुन केसी वेहनीरु, नार पाटलाल बेरे पंचुन केसी वेहनीर ते मा गोष्ठी दिल्ली तल ते गल्ली येवनल ताकर इंजेरे, नेंडु उजे, 21 तारीखुन बेरे आदिलाबाद जिल्ला तगा सारमेडीरा मीटिंग दोसवा रोपवाता। अनि 28 तारीखुन बेरे कुमरम भीम जिल्लाता दोसवल आता। उंडे दुसरो तारीखुन मंचिर्याल जिल्ला दोसकोम, उंडे दुसरो तारीखुन कु निर्मल जिल्ला दोसकोम, हीनु तेलंगानाता मावा गनगोत बगा येवनल मंता अगा येवनल दोसकोम इंजेरे। इद केवल आता। नेंड इदु सभातकु वेले डगु डगु वातेर ते कोया पुनेम गोंडी धर्म तोरु, मी आदिलाबाद जिल्ला तोरु अध्यक्षलु कोरेंगा सीताराम साब नेंडु इदु कार्यक्रममुनकु अध्यक्षता वहिंचनुर इंजेरे, इदु कामुन ताकुसनुर इंजेरे, ओनकु नन कोरेंजन कीसी, वेहतेर मंतन, जय सेवा। उदा, उरुन बोन तेतवार कुसंगे। समदिरक जय सेवा। नेंडु इद मीटिंग, इद समावेशम आयवडा नेटा कार्यक्रममुनगा वातुर मावुरु बुजुर्कु मायनलिरु मावुरु मुंदुगा मावा अध्यक्ष वर्गमना अध्यक्ष वहिंचे मंतुर मावोर कोरेंगा सीताराम साबुनु, अहने गोंडवाना गोंड महासभा जातीय उपाध्यक्षलु सिडम अर्जु साबुनु, अहने जिल्ला सारमेडी मेश्रम दुर्गु साबु, अहने सिडम भीमराव साबु, कोवा दौलतराव साबु, अहने वातुरूरु मावुरु सारमेडी साबकु, समदिरकु जय सेवा कीसेरे, समदिरके दंडोस मुजरते। नेंडु भारत देश व्याप्तंगा गोंडवाना गोंड सगा जन समदिर आसी मावा रीति रिवाजुन मुन्ने वोसेरेने, मावा संस्कृति सांप्रदायालकुनु परिरक्षण कीसेरेने, नेंड ममटु माक पेन दरुम मंता, समदी मंता, ममट रीति विचारते, माकुंदी सिस्टम निवडे मासी मंता, मावोर गोंडी धर्म गुरु, पारी पांडी कुपार लिंगु, उंदी सिस्टम तयार कीसी, माकुंदी इतल सिस्टम तयार कीसी सीतोर, तान मुन्ने वोसेरेने, माकुंदी सपरेट, माकु मतमे मंता, इंके नडुम नल ममट क्रिएट कीता आयवकने, मोदडल माक मतम मंता, बती अद मतम मंता, धर्म मंता, बती गवर्नमेंट नगा माकुन आइडेंटिफिकेशन उंडे सेले। कि इदु भारत देश व्याप्तंगा बचंगो मतालक मंता, अवकुन गुर्तिंपु मंता, ओनकुंदी कालम मंता, लिखियन साटी। जनगण, स्वतः जनगण आई, इनके वायवल जनगण तग्गिरे। ते माक ब्रिटिश प्रभुत्वम ना पीरियड नगने उंदी कालम माक लिखियन साटी सपरेट कालम सीतेर। ते अदेने मल्ला पुनरुद्धरण कीसी अदे कालम माक सीमु, ममट गिरे माक समदी माक सिस्टम निवडे मासी मंता। बदे चीजुन बतल वड़कंतेर, बदेन बतल इंतेर, इनुवल गिरे माक समदी सिस्टम नगा मा व्यवस्था तयार आसी मंता। काबट्टी ममटु खच्चितंगा ममटु गवर्नमेंटुन माक कालम पाहजे इंजे मरटु डिमांड कीसी नेंडु भारत देश व्याप्तंगा नेंडु समदिरु उंदी आसिकुनु नेंडु धर्ना, अद मन धर्ना कार्यक्रमम नगिर सोनवल आता दिल्ली मोन्नने सोंजी वातम। अगा 22 राष्ट्रल्कनूरु मावुरु समदी ट्राइबल ग्रुप समदिरे वासी मावा धर्म कालम पाजे इंजरे समदिर मीरे मासी समदिर डिमांड कीवाल आता की। अदेन करता नेंड मम्मटु फस्ट माक गोंडी धर्म मंता बती गोंडी कालम माक बारी पहजे इनवल फस्ट माक करे मायना। माक करे मात पजा मरि बारी तलकसे मंतटु। उंडे वरोर दुसरनकु मतम ना कोड लीकियन साटी वोनकु मंता, माक बारी सिल्ले। इच्चोर वेले सिस्टम, इद व्यवस्था, इच्चोर डगुर व्यवस्था मने गिरे माक बारी सिल्ले इंजर मा पूसकीवाल गिर बय इंपॉर्टेंट। इंके मम्मटु गोंडियन, गोंडी जनकु इद गोंडवाना राज्यमे ताकुस्तुरु, राजरिक परिपालन सागिस्तुरु मालिरे। मरट इंके केडाम पीसी, बेगे वरोन वेरेते मरट पिसे मंतट गि बती। इंके माक बगटलते माक करे मासी मंतयो, अगटलते बती मावा हक्कुन मरटु तलकन साटी मुन्ने वाता पहजे। मरटु करे मासी गिरे, करे माई वकने, मरट तलकवेक सोत्तेके ओर सियोर। बद्दे गवर्नमेंट मत्ते गिरे, माकु तलकवाल हक्कु मंता, ओर गिर सीवाल हक्कु मंता। काबट्टी ओर खच्चितंगा सीनूर, मा डिमांडुन स्वीकरिंचनुर इंजरे, मम्मटु समदिरु उंदी मुट्टी, मुट्टी निवडे मासी, मुन्ने सोंजी, मावा धर्म कोडुन, धर्म कोड सीम इंजरे मावा तलकवाड़ा वेल्ले आवश्यकता मंता माकु। तेनकु समदिरकुनु नाटनूर तेके बाईक दादलेर चुडू डगुक समदिरकुनु करे मायना की माक धर्म मंता बती गवर्नमेंट नगा माकुन गुर्तिंपु सेल्ले। ते भारत देशम नगा चुडूसा अल्पसंख्या वालिरकुन गिरे उंदी कोडु लिहिकियन साटी जागा मंता। मम्मट इच्चर वेल्ले 16 कोट्ल पैचिलुकु जनाभा मावा मन्नेके माकुन बारी सिल्ले, माकु गुर्तिंपु बारी सिल्ले। इदेन मम्मटु करि कीसी, विचार कीसी, मुन्ने आसी, मरट ताकवड़ा अवसरम बच्चुर मंता। नेंड नाहक नाहक सोंजी मरटे मावा प्रॉब्लमुन मरट मावुरकुनु करे मानल मरट वेहते केने मावुरकुनु करे मायर। ते इद मावा इच्चर डगुरु नेट मीटिंग उम्मडी आदिलाबाद जिल्ला तगने इच्चर डगुरु मावा मीटिंग जरगसे मंता इत्तेके नेंडु इच्चवीरे मरट उद्वडा सेल्ले, बच्चिरो वायना, बती मावुरकु ओड़की सेल्ले, ओड़की सेल्ले, अवगाहना कल्पिंचना खच्चितंगा। मोट दिल्ली सोंजी वातट, अगा बतल जरगता, उंडे मुन्ने बतल जरगवाल मंता। इद इन्फॉर्मेशन गिर मोट सियाना। बसके डसके बद प्रोग्राम ताकते गिरे रिव्यू मीटिंग इराना, रिव्यू जरपु सियाना, मल्ला मावा ऐक्यततुन देब्बतिन वकने मरट सूड़ते केने मावा काम मुन्ने आसी, मा कियान साटी गवर्नमेंट गिरे कियान साटी माकु सलाह सूचना सीसी मा कामुन कियाना इंजरे समदिरु मावुरु मेधावुलकु मंतेरु उंडे चोकोट चोकोट ना विषयालकु मीक समदिरकुन वेहनिरु। इच्चोरे वेहची नाक सीत अवकाशमुनु नन्नु सद्विनियोगम कीसी समदिरकु जय सेवा, दंडोस मजरा। जय सेवा। हनुमंतु दिल्ली सोंजी वातांग अनि तनवा मंदा मत्तंग अव कोया पुनेम ना वेहतुरु आने धन्यवाद। इंके मावुरु रामजीगोंड नगर मावुरु सलाम देवरावु तनवा कोया पुनेमुन बारेते रंड गोष्टिंगु चोकोटना वेहानुरु इंजरे मावा जय सेवा। मावोर विषमराव। नेंडु मरटु दादापुगा इंके मावा कोय जाति हिंदू जातित रोपो मिसड़ी कीसी, अदु बत्ते रिलिजन उंदी कालम मंतयो, नेंडवेरी हिंदू जातित गन लिहि कीतेर। तेन तोल्ले ब्रिटिश परिपालना बग येवनल ते मत्तयो, अग येवनल ऊरु माकुंदी कालम सीसी मत्तेर हिंदू। इते 1941 येवनल मावा अदु सर्वेत रोपो, जनगणनत रोपो, मावा कालम मत्ता। अगटल इके 1951, 10 सालकुन उंदी झोका जनगणन कियना, 51, 61, 71, 81, हिके माकुनु बद्दे जनगणनत रोपो मावा रिलिजन इनवाल सीचिलुर। मरट हिंदू कोडत रोपोने ताक्सेर वातड। काबट्टी समदिरकुनु इदु उंदी कालम सीतेर काबट्टी माग्गेर सीयना इंजरे मावुरु पेद्दलकु देशव्याप्तंगा पोराटम कीसी इंके अदु पोराटमुनु मुन्ने तच्चेर मंतेर। काबट्टी नाक कोय पुनेमुन गुरिंची अच्चोंते बतई करे मायो, बती मावा जाति विचार मरट बतलु बहन इनवल करे मांता। काबट्टी देशमुन रोप्पो मावा गेर उंदी रिलिजन्स मंता, इच्चोर डगुर पॉपुलेशन मंजी राजाल, राजवाड़ांग ताकुसिसी गेरे मावा रिलिजन सेल्वेक सोत्तेके मरटु भारत देशमुन रोप्पो सेल्वक सोत्तपे। काबट्टी मावा रिलिजन्स मावा कालम कापाडन लासी मरटु इद पोराटमुन समदिर सहकरिंचना। आहने इद उंदी आयो, नेंडु मा आदिवासीर मुन्ने बच्चले डगु डगु संकट वासी मंता। बच्चले डगु डगु संकट वासी मंता। बारी इंजेर इत्तेके नेंड माकुन तोल्लेतल वातंग अव चट्टालक, अधिकारालक, मावा मनमाड़ रहन सहन समदी मारिसेर मंता। इद मार्पु सर्वसाधारणम। बती मावा हक्कुलकु सोंजेर मंता, जल, जंगल, जमीन, इव ईता समदी सोंजेर मंता। बच्चले पोराटालक कीतट, पोराटालक कीसी गिरे अवु महगा मंजर सिले। तान कारणम बतल? नेंडु दादापु महगा समदिर करे मातेर मंतेर। नेंडु हर विषयमुन पोरो बसके डसके स्पंदिंचेर मंतेर। मति नेंडु मावा सलकु बतल मंता? नेंडु भूमि सेलवेक सोत्तेके मरट पिसा परवट। बद्देने गिरे भौगोलिकमे आधारम। अदु विंगुन मरटु पोराटम कीसेर मंदना। नेंडु 1 ऑफ 70 चट्टम मनेक तेरे समदी एजेंसी एरिया ता भूमि वोंबल चालू ही मंता, रोहक दोहवल चालू ही मंता। काबट्टी इदेन पोरो गेरे मावुर दृष्टि सारिंचना। आहने इवु मावा बगा गेरे माकु चट्टालक मंता, इंके पेसा चट्टम वाता। पेसा चट्टम इच्चु बचविरे मरटु इलेक्शन आता, अध्यक्षुल आतेर, उपाध्यक्षुल आतेर, ओरो बगटा उंदी पेसा चट्टम न बताई उंदी वार्ता त्रोपो वाता सेले, बदे पेपर त्रोपो वाता सेले। मरट इच्चोंगु तानु अगेंस्ट काम ताकनेक तेरे, बगा तेर मरटु थोड़ोसा तेर पोराटम कीसेर मंदना। काबट्टी इव समदिन लासी मरट मुने ताकतेके नाड़िता मुनेता पीढ़ितुन मरट कापाड़तुर आंतट। नाड़ी मावुरे कांडीर माक पूसकिनीर, अरे मा बावलीर मत्तेर बती बताई किया परचिलेर। नेंड समदी भूमि सोत्ता, एर सोत्ता, समदी सोड्डिता, नेंड वेरी माक बताई कीसी इरा परचिलुर। ते मावा जातिता रीति कांडीर करुस्तेकेने नाड़ी ऊर कांडीरु समाजमुन रोपो ताकुसीसेर मुने बोंतेर। अदु मुने बोयन लासी नेंड मरटु करेमाता कोद्दी करेमासी करेमायवकु मावा नेंड चट्टालक सोत्ता, समदी सोत्ता, इवेन भूलिकीसेरेन दाकाट ते कांडीरकुन बताई ओड़के मनो। आहने राजकीयंगा मावा भारत देशमुन रोपो राजकीयंगा सूड़तेके पोरोडाल ते बूड येवनल ट्राइबल तुन अपोजिट पार्टींगे तप्पा बद्दे ट्राइबल तुन अनुकूलम सेले। बाराल इलेक्शन तुन वकतने थोड़ोसा अदु कोर्दुन दाना वाड़सिकुन पियन लासी, कोर्दुन दाना वाड़तप करुम तचिकुन पीसिकुन कोयसितितप मंता। आहने नेंडु सेंट्रल तरफ बीजेपी मंता। तान बुडु बहु चुडुक चुडुक प्रांतीय पार्टी मंता। बवे पार्टी माकुन अनुकूलम सेले। मा चट्टालकुन व्यतिरेकमे तप्पा अनुकूलम सेले। नाम मात्रंगा माकुन करुम तरन लासी रंड गोष्टिंग चोकोटना वेहची मा ओटी एच्चिकुन राज ताकुसंता। बति नेंडु वेरी माकुन बद्दे पार्टी माकुन वीर आदिवासीर आंदिर, वीर तोल्लेतल मत्तेर, वीर लासी प्रोविजन मंता, मरटु चोकोट ताकुसना इनवल सेले। नेंडु इवु बहुते ईशान्य राष्ट्रालकुन रोपो केंद्र पालित प्रांतालकु मंतंग गोई। उंदी त्रिपुरा, अव हंदंग उंदी आटु बहुते केंद्र पालित प्रांतालकु मंतंग गोई। अव केंद्र पालित प्रांतालके पूरो गवर्नमेंटना कयदे सोत्ता। नेंड अगटा सेलवेक सोत्तेके माकु फिफ्थ शेड्यूल मंता, ऊरकु सिक्स्थ शेड्यूल मंता। सिक्स्थ शेड्यूल तेर चोकोट ताकसेर मता। अद गेर नेंडु बीजेपी गवर्नमेंट वाता गटाल पूरो गवर्नमेंटना कयदे सोत्ता। ऊर इत्तये कानून, इत्तये राज्यम ताकुसीसेर मंतेर। काबट्टी तेन पोरो गेरे राजकीयंगा गेर मरट आलोचिंचवल अवसरम मंता। काबट्टी मरटु ईता मीटिंगकु बच्चलेकी एलागंता चैतन्यम कियन लासी, चैतन्यम कीसी जवान कांडीरकुन मुने ताकुसन लासी, मरट मावा बद्दे मावा जाति ता रीति मंताई, मा पिसन लासी, भूमि, जल, जंगल बचिकियन लासी, इव पोराटाल कींतटो, इवेन मुन्ने ताकुसीसेर ओयना इंजेर, नाक अवकाशम सीता पेद्दलकुन समदिरकुन धन्यवाद वेहचेर, नावा इंतट मुगिंचेर मंतन। चोकोट वेहती सलाम साहब, समदी जाति ता, धर्म ता, चट्टमकुन बारेते वेले वेले धन्यवाद। आने मावुर हेरेकुरे जाकु साहब आतोर, सागमेडी बिरसाईपेट, आने कोया पिन्नेन गोंडी धर्मतुन बारेते रंड गोष्टिन वेहान इंजेरे। जय सेवा। रंड गोष्टी वेहानूर, नैताम चित्रु। तनवा रंड गोष्टी चोकोट वेहानूर इंजेरे। नेंड गोंडी धर्म कोया पुनेम तुन लासी इगे गुसड़ी गुट्टदगा मीटिंग इर्तव इरवलार्ता तान बारिते इगे वातुर पेद्दलकुन, आने मावोर जातीय उपाध्यक्षुडु हर्जु साबुन, आने जिल्ला मेडी दुर्गु साबुन, आने भीमराव साबुन, आने कोरेंगा सीताराम साबुन, आने दौलतराव साबुन, आने साड़मेडी सलाम देवराव साबुन, आने जाकू साबुन, हनुमंतराव साबुन, मल्ला मावोर उपमेडी पंद्रा माणिकराव साबुन, आने विषमराव साबुन, समदीर नावा जय सेवा। नेंड मा जाति तोल्लेताल इनके मावोर लिंगु गुरु कीता नेकी नेमने ताकुसेर वाताट, वासेर वासेर कोन्नी माक वेहवलीर कही वेड़िलकु सेलवा कातेर। आने इनके माकुन मावा धर्मतुन मावा कोया पुनेमना बदई धर्म कोडुन लासी इनके इगे मंतेरूर पेद्दलकु दिल्ली सोंजी अगा धर्ना उच्चिकुन नेंडु इद गोष्ठी मावा जातिता वेल्ले इदु बगसुड़ अन्यायम आसेर मंता माकु राजकीयंगाई मावा धर्मतुनाई मावा समदतुने माकुनु। मावा तोले गोंडवाना राजगीर मत्ता, इनके अचोर डगुर मंजीकुनगिर इनके माकु सेलवा काता इंजेरु पेद्दलकु। इदु नेंडु मावा धर्म कोडुन लासी, आने मावा जाति संस्कृति तुन लासी, नेंडु उद्यममु सुरु कीतेर, तेन लासी नमोडगिरे मावा राय सेंटर नगा बतलितेके नार नाडनूर पाटलालिरकुन केसी, आने यूथ कांडिरकुन केसी, नेंडु मागिर अचोर वेले अनुभवम सेले, बती नमोडगिरी वेडिलकुनु इनके मागिर बतलितेके अवसरम मंता सार मेडिरकुन गिरे। इदु बतलांदिनवल करिकीसी, नार नाडनूर पाटलान आने यूथुन वेहचिकुनु, इदु मावा धर्मत लासी बेंकी खच्चितंगा मरटु उद्यमम रूपमने मरटु, इदु गवर्नमेंटुन तोड़ो आई, सेलते कोर्ट नगा आई बगन सोंजिगिर बती माकु धर्म कोड पाजले इनवड लासी, मोमटगिरे वेले बोना रोहकु ओरु नरुम वक मंजी चेतो आसिकुनु इनके तम वेडिलकना सहकारकने उरकुनु सपोर्ट सीसिकुनु इदु बेंकी धर्म कोडुन लासी मरट समदिर उंदे आसिकुनु उरकुनु सपोर्ट सीकट नी उरा वेहता केंचेरेने बेंकी मुन्ने दाकट इंजेर नाकी सीता अवकाशम तुन लासी समदिरकुन जय सेवा। नैतम चित्रु साब चोकोडना गोष्टी वेहतरु, वेडिलक मुन्ने आसी काम कियाना इंजरे, आने समदिर ताकानीरु, वेडिलक वेहानीर। अच्छा। मक्के नहीं ला। समदिरकुन जय सेवा। नेंडु वडिल मेरमायान इनवलाता कार्यक्रम चोकोडना गोष्ठी। मावा नेंड गोंडी धर्म इदु विचार इनवाल डगुर मेट विचार कीतिट वडिलकु, चोकोडना गोष्ठी मंता। बारितके मा धर्म मा विचारतुन ताकना इतके माड़गिरे समदिर उन्दे आतके नांता मा, बाह इतके मावा इंके नेकी नेम संजर मंता, राजकीयालकु वांता दांता, माकुन अनगा तोक्सेर मंता। नेंड उन्दी संगठन जरगता बिरसेपेट अल्लामपेलिताल इक राली कींतेर, हो चिना जेर सामिन जर मंतोर। तेके पर सामी मावा पेनकुन बे बगड़ल परडल अर्थ इंजरे अगा ताक्सर मंती, सर केंचर मनकिट। इतेके नान इत्तन, ओर नहगा वातेर, निम राली तावाना इतेन, नान वाई वाना मा जिला तोर आदेशल कीतेके मावा राली तापन गंत। पर मावा पेन बगड़ल अर्थ अयते, वोना पेन बे बाव तैयार कीसुकीन ओर ने वोनानो हाइलाइट केवल बे, मावा पेन मावा बगा बंडतो चंद्र शक्ति आदिन ज ओरकुन के नन डिस्कस ताकते दबातेर। अदिन के राली कीतेर मा, ते बेर सामी वरु वोने बराबर इत्तेके मावा पेंदुलो रांगवाल बोर वोर इंजर नानक डिस्कस काता, आताल गिर जरगवाकने मावा बादगिर पेन मानी बती, माट बाता जरगतेके समदिर को वेडिलकना। बोयरे मावा पेन बाव माते, बोयरे तो मंची कॉल करतर, मावा समदिर पेन मावा। अदन हाटी आताल डिस्कस जरगता इंके नाना अदल केंची वातोन। अदन हाटी मावा धर्म इनवाल चोकोड़ना मंता विचार, समदिर इद उंदे आसी, इद गोष्ठी चोकोड़ मेर तैयार कीतेड़ वेडिलकु, मीन्स जेले मेडल मावोर भीमराव साब, मावोर कोरंगा दलवा साब, अर्जु साब मेडु इद गोष्ठी अस्कड़ाले। मंतिट वेडल्क बते तेन के मुन्ने तरवालिर बोरे सेलुर। नन केंजसेकन मंतन, जरा सूड़सेकन मंतन, बती इन जरा सपोर्ट केवालिर तक्कुव मंतेर इंगे। सपोर्ट कीतेकेन माकु बात गिर उंदी मनता काम इनवाल चोकोटा अंता। इन परते वरोन मा दुष्टित वोसी इन मीटिंग इरसी बगा गिरे। मावुरकुन बहानिन वाली इद तेन मुन्ने मा धर्म ता, मा विचार ने के नेमिन वाला आगे मा राजकीय नगा वायवड़, बगन वायवड़, माटु दुसरो रे मतक सोंतेर, माकुन बारा वाड़कुन अंतेर, सोड़ी अंतेर। अदेन साटी माटु, इदु चोकोना गोष्टी आंद, माटु मुन्ने ता ताकवाल मीटिंग इनु राय सेंटर नगा, इगिर मीटिंग वासिर तके अंदुर वेडलकुन गिर वड़के वांता परते जागा, अदेन साटी इदु आकर्षण हित अंदर। जय सेवा। जय सेवा। इंगे मावुरु विषम मावुरु PhD कीतुरु, तना दिल्ली गेर संजी वातुरु। कोइतुरु वीर हिंदू आयुर इंजेर इत्ता। इत्तेके मोटु बदे मतम नु रायोर ते बतल मंता, मावा मतम दुसरो मंता। ते नेंड बतल वाता, तीर्पवल दिवस वाता, उंदी गोष्टी तुन नेंड पीसिकुनु अदुमवल मंता। अदेन साटी नेंडु माकु पेरसा अवदसा वायवल मंता, अदेनु दकुसन इंजेरे। नेंड सारे भारत नूरु, मा दात नूरु, इत्तयर की इत्तेके, बतल आता इत्तेके, गुजरातुन रोपो वसावा ट्राइबल मंतेर, वो वसावा ट्राइबल बतल इत्ते, जय सेवा जय सेवा। वसावा ट्राइबल बतल इत्तेर इत्तेके, ऊरु आदि धर्म, आदि धर्म, आदि धर्म इंजेरे सीतेके माक चोकोटा अंता इंजेरे, ऊर आदि धर्म साटी तिरिस्तेर। आदि धर्म ता सोन्ने सोन्ने लास्ट अगा गवर्नमेंट ना सोन्ने बतल मीकु आधारम बतय सिले ते रिजेक्ट कीतेर। तरवात मल्ला देवधान ओरान इनवलु, उरावा ट्राइबलु, झारखंड नल कीतोर। झारखंड नल कीतेके वोर बतल सरना धर्म इंजेर कीतोर। सरना धर्म इंजेर कीतेके ऊर गिर आधारम सिले इंजेर रिजेक्ट कीतेर। अस्के मल्ला मा कोया पुनेम गोंडी धर्म इंजेर इगे मोट तयार कीतेके आसिफाबादुन रोपो 1992 उतको, 90 उतको पेरसा मीटिंग तुंगवल आता अस्के, ई कोया पुनेम गोंडी धर्म इत्ते वीरकु आधार से इत्ते माकु धनेगावा आधारम मंता, रायताड़ जंगोन आधारम मंता, पांडी कुपार लिंगन आधारम मंता, पेरसा पेनदा आधारम मंता इंजेर तुंगसिकुनु इन कीतेके, नेंड सुप्रीम कोर्ट जजमेंट सीता इत्तेके, इद मावा आधारमने माकु ताकंता इंजेरे नमोट बतल कीतोम इत्तेके, इंदके गवर्नमेंट माकु रिलीजन कोड सियन साटी तयार मंता। बती बतल इंजकुन इत्तेके, मावुरुनु क्राइस्तव इंजे लीकीसे मंतेर, हिंदू इंजे लीकीसे मंतेर, उंडे कई जागा भारत देश ना गोठता मुस्लिम इंजे लीकीसे मंतेर, बतंगो बतंगो लीकीसे मंतेर। ते नेंड नमसी दाकट इंजे कुड़ते मोट दांडे इंजेर बतलते अदर रिलीजन तगा मोत्तम भारत देशम नगा 10 लक्षना जनाबा लिहिकीतेर मावा। बाकी ता दुसरो मतल ना लिहिकीतेर। इत्तेके इतर मतम नगा 83 पोरोल्कने केयसेर मंतेर। अव 83 पोरोल्क नगा मावा उंदी पोरोल। इत्तेके मावा कोड नंबर मंता, 701052 इंजेर सीतेर। बती इतर मतम ना मंता। इतर मतम ना नेंड 10 लक्षाल के लेके इत्तेके, तान लेखा तुंगसे वाते बतल आता, 93 मंतेर। 93 मंदी मंते। ते नेंड तलसरी आधारम तीरना, इत्ते नेंड बजट वायना इत्तेके, माकु नेंड समदो मंजूर आयना इत्तेके, 93 मंदीत के सरकार पैसा सेंता। 93 मंदीत के सरकार पैसा सेंता। नेंड ITDA मंता, ITDA ता बतय सिले, रिकाम डुल्ले मंता, रिकाम डुल्ले। नन चेयरमैन मन्नेके डुल्ले निहतोम, भीमराव साब चेयरमैन मन्नेके डुल्ले निहतोम। इनके रिकाम डुल्ले मंता रिकाम। रिकाम डुल्ले ता माकु बतान सिनी। इत्तेके नेंड माकु मर्दुम सुमारी ता मा जनाबतुन नमोट गट्टिगा लिहिकीतेकेने इद अंता इंजेरे। मल्ला इद नडुम कोरोना वाता अस्के तेन उरके कीसिकुनु नेंडु जातीय स्थायि ता कोया पुनेमना सुशीला दुर्वे इनवल बाईन नमोट मुन्ने केसिकोनु नेंड तयार कीतम। तयार कीता पजा नेंडु इदेन, इद कागुत सीतन, इंदके कागुत नगा ई समदो मतल्कना जनाबा तोच्चेरे, इगे इतर मतम नगा मावा वाता। इतर मतम नगा, इतर मतम ना 83 मंदी पोरोल्कने केयतेगा। इतर मतम ना मावा 19 नंबर ता मंता। 19 नंबर तगा मावा संख्या बचले, 10 लक्ष मंता। 10 लक्ष नगा मल्ला तान लेखा तुंगतेके इदनगा इंदके 13 नंबर ता मावा 93 मंदी मंता। 93 मंदी इच्चिको नेंड इगे मत्तुर ऊरे उंदी वाड़ा तगी लेक्का आयो। इत्ते नेंड बतल कीवल मंता इंजकुन इत्तेके मल्ला समदिर मेरे मातम कोरोना सोत्त पजा मल्ला 23 फिब्रवरी को सोंजी दिल्ली तगा जंतर मंतर ता मल्ला धरना केसिकोनु इदु मावा धर्म माक सीयना इंजकुन इत्तेके ऊरु रिजेक्ट कीतुर, ऊरु अलग आतेर, ऊरु मंतेर, ऊरु बतल दोस्तेर इत्तेके इंदके आदिवासी इंजे दोसना, सिलते ट्राइबल इंजे दोसना इंजकुन इत्ते मोट आदिवासी इनवली रायवटु, मोट मूलवासी आंदटु, मोट गोंड आंदटु, राजलिर आंदटु, ते इके वेहनेन सोत्तेके माग बतल मंता इंजकुन इत्तेके, वेहनेन सोत्तेके मागा गोंडवाना तगा 57, 57 तिरकनूर गोंड मत्तटु, 57 तिरकनूर गोंड मत्तटु। बती इंदके इगे मा एरिया ता वेहवले नालुंग तिरकनूरे गोंड मंतट। नालुंग तिरकनूरे गोंड। उंदी बेरे राजगोंडु, उंदी बेरे देवगोंडु, उंदी बेरे देवगड़िया गोंडु, उंदी बेरे बिर्द गोंडु। इतके राजगोंड बोरु? राजगोंड बोरु इतके इंदके पाटला खांदा तोर, राजा खांदा तोर, मोक्सा खांदा तोर, राजगोंड। अनि देवगोंड बोर इते कटोड़ा खांदा तोरु देवगोंड, देवगाड़िया बोर इते ओर पतड़ी, अनि बिर्दुगोंड बोर इते टोइटल। ते नेंड सिरमुट मंता, जाति, रीति ता, धर्म, समदो महगा मंता। काली कंकाली मरमी यड़िंतड़, काली कंकाली माग चांद करुमे मंता। जंगोरायतड़ मावा कटोड़े इंतड़, कोटा परंदोली करुमे मंता। पांडी कुपाल लिंगल मावोर इंतड़, पचमेड़ी तर्वाता धनेगावा करुमे मंता। अदेन साटी जाति तुन स्टैंडर्ड लेसन कीसेर उन्दी कांकुनकु, ई नावा करल, नीवा करल, इनवा कने, नमोटु महगा इंदके पूना बतई सिले। पूना बतई सिले मोड़ सकेडल तुंगसी ते पोड़सोनल तुंग आचारम तुंगसे मंतड़। मावा सोरा डेमसा अठरा वाजा मंता, देवधरु मंता, आमुस पुनवी मंता, ताना पोरोले मावा कोया पुनेम गोंडी धर्माल मावड़ दूसरो बतई सिले। मावा धर्म मंता, धर्म ताकसेर मंता। बती तानु कागुतना लिहिकियना इनवल गोष्ठी तुनु दिल्ली 23 फेब्रुवरी तुकु समदिरगा निर्णयम येच्चिकुनु राष्ट्रपतिनको प्रधानमंत्री समदिरकगा विनति पत्रम सेइवल आता। बति अगट गोष्ठी इगे गिर वायना, इगे अदि लिहिकीवलिर इगे मंतेर इंजेर बतल कीतोम 10 तारीखुन तहसीलदारना सीयना इत्तोम। 10 तारीखुन तहसीलदारना सीयना इत्तेके, 10 तारीखुन तहसीलदारना सीतोम। इत्तेके माइटल दातु, ओर 10 सीईर, सिलते वरोर सीईर, इवीर सीईर, बचवीर सीईर, बत्ती सीतेर। नेंड इचोर पेरसा बिल्डिंग तैयार आता इत्तेके, उन्दी इटके तले शुरू आता। उन्दी 10 अंतस्तुनला बिल्डिंग गिरे, उन्दी इटके तले तैयार आता। अदेन साटी वरोर मायना लालतेर माकिंदके 10 जनतेर सीतेर अद वेले गोप्पतनम। अदेन साटी निमेटी इंदके विजा मायनालिर वातेटु। ते 10 तारीखुन बगा सीतोमु, तहसीलदारना सेइवल कार्यक्रमम कीतोम। अनि 14 तारीखुन कलेक्टरकुन सेइवल ना सीतोम। कलेक्टरनगा गिर सीतेर। 4 तारीखुन बेरे तेलंगाना सरकार सेइवल मंता। आ तेलंगाना सरकार तगा प्रिंसिपल सेक्रेटरीन सेइवल मंता, चीफ सेक्रेटरीन सेइवल मंता, ट्राइबल वेलफेयर कमिश्नर सेइवल मंता, आहने जैसे आने मला मावोर इगे डीआईजीनकु आईजीपीन सीवल मंता। ते अदर मुने मतल इत्तेके दिल्लीता गोष्ठी बतल आंदो, मागा रेयना इंजेर नेंडु सरमेडिरकुनु नेंड इदु कागुत सीतन, इंदके नन वेस्तनन मीकु करे मायर। सिलवे सोत्तेके इदेना बातई करे मायो। बारी तेके ओर कागुत करिसी मंदनु बती ताना उन्दी ज्ञानम सिलवे सोत्ते, अनुभवम सिलवे सोत्ते, बतई आयो। ते नेंड इचोर पेरसा सुप्रीम कोर्ट जजमेंट मंता मावा। इद जजमेंटुन बोर कियाना, अमल बोर कियाना, मोमोट कियाना। नेंड मोमोटु कोया रीति रिवाज करे मातो इत्तेके, सोरा डेमसा अठरा वाजा करे मातुंग इत्तेके माकु इंदके डोल पानेके वेर मिठूसान तोरकी, एर येहान तोरकी, बौला सुरुसान तोरकी इनवल करे मानता। सिलवे सोत्तेके डेपेड डेपेड इंजा पाते बतल करे मायर। अदेन साटी मागा सगा गटलने व्यवस्था मंता। नेंड नालवेन सगा इनवली, नालवेन सगा इत्तेके तादाल तमुर इत्तपिन अंता। अनि सारवेन सगा नि इत्ते माव अटुम कुटुम सेड़ सगा इनवली समदो मा पांडी कुपल लिंगल तयार कीतोर। इवेन नमोट नेरुसवाट साटी नेंड इदु ओरिजिनालिटी मंतन। दनमु कागुतु बचोर मंदरते बति नेंड समदिर मलसी वातेर। माव रिलीजन कोड माकु पाजलेंजरे नेंडु झारखंड सरकार गिरे तीर्मानम कीता। झारखंड सरकार तीर्मानम कीता, ऊरकिंदके गोंड इंज लिहीकेना इंजे तीर्मानम कीतेरु, ऊर अगा तैयार आतेर। आने छत्तीसगढ़ सरकार गिरे तैयार आता, अगटा गवर्नर गिरे तीर्मानम कीतेर, अगटो मुख्यमंत्री गिरे तैयार कीसकुन नेंडु कीतेर। इते मावा तेलंगाना सरकार ता गिरे कुमराम भीमुन आदर्शमने तेलंगाना तरवडागा आता। नेंड तेलंगाना तरवडा बचरे 33 जिल्लन वरो डगुर मंजि मदन। नेंड मावा संस्कृति तुनगी तरन साटी नमोटु मुन्ने मदन। नेंड इगे मौजूद मंतोम साकरी पै आसी बत्तुरु, इंदके सिडम भीमराव मंतो, इद लेवलता मनवल आयोरु। इगे सिडम अर्जु मंतोरु, इद लेवलता मनवल आयोरु। नेंड मोमोड बदो मिनिस्टर लेवलता मनवल आयोरु। नेंड मोमोड उंदी 100 100 बिल्डिंग दोवल मनवल। बती मोड बतल कीतोमु, मा समाजुनको बतल तेर मंदना, बतल तेर कियाना जे नमोड नेंड कीतोम। नेंड नंगा दुर्गु बतल इत्तना, दुर्गुनु नेंड मावो जाति तो डगुर इत्तन नना। बारी डगुर इत्तना? नेंड कलेक्टर मतेगी रिटायरमेंट आतेके समाजमना वानुरु। मिनिस्टर मतेगी रिटायरमेंट आते समाजमना वानुरु। इते मिनिस्टर डगुर की, कलेक्टर डगुर की, समाजम डगुर की इनवल तैयार किने। इते समाजमुन डगुर बोर इंदके महगा उंदी वेडिल पुटुस्तेरु। वेडिल पुटुस्तेरु कुमराम भीमुना लड़ाई आत पजा। कुमराम भीमुना लड़ाई आत पजा, वीरा गोष्ठी ताकना इते बतल केना इंजरी इदुंदी राय सेंटर व्यवस्था तयार कीतेरु। अदु राय सेंटर व्यवस्था तेंदल नेंडु माकु बचोर पेरसते अचोर मंता। अदेन साटी मोड़ बतल वड़कते गदु ताकंता इंजरे नेंडु सरमेड़ी की इद गोष्ठी तुन नमोड करीके नन पूना गोष्ठी बतई तच्चिलोनु। ई पूना गोष्ठी नमोड बतई वेच्चे सिलवड। मावा सोरा डेमसा अठरा वाजनु नेरुसना, मावा सिडाम, नेइताम, मेसराम, इदवली समदो मोड़ नेरुसना। इदु पेरसा एविडेंस ने। इतके माक सुप्रीम कोर्ट ना तीर्पु मंता। ते मावा रीति विचार मंता। मोड़ दूसरो बतई सिले। समझमाम, यस इतके, यस इनवाल गोष्ठी वातके, सिडाम की, सलाम की, सोयम की। बतल इंतेर? बतल इंतेर? माइग्रेट, कंफ्यूज। अदेन साटी यस बी सीन वाली बतंगे सिले, मोड़ सिडम इते सिडम दना, सोयम इते सोयम दना, सलम इते सलम दना, बतल इते गद्दिन दना। आने कोईतोन गिर अदे पाड़ी मंता, पटड़ीन गिर अदे पाड़ी मंता, पुजारीन गिर अदे पाड़ी मंता, टोयटन गिर अदे पाड़ी मंता। इव बारी वाता। इतगे बोना विरती बोनक मंता। नेन अंटे हीरा सुक्कना आदिलाबाद नगा मीटिंग कीते, बतलते गोंडी धर्म गुरु हीरा सुक्का इंजरिते। ओर गोंडी धर्म गुरु आयोर, अगर नन वेहतन ऊरकुन, गोंडी धर्म आचार्य हीरा सुक्का गुरु इंजरी किमटितन। इतके ऊर टीम अंता पुड़तोना मोडको इवाल, बेरस्तोना अक्सदम वाटवाल, मारतोन तोड़े सी इवाल गोष्ठी, पंचना गोष्ठी तगा मंता। नेंड बोरदा निर्ते ओना सड़े मुंद कूटना जागा पंचनगा सोंदलागर। आने मावा पाटा वेसुड़ी साटी वरवागड़ अंजे मंता। मावा पाटा वेसुड़ी तुन पटाड़ी वेहना सिलते बिरदल वेहना। ऊर बहन वेहतेके नमड दब सूड़तेके उल्टा कींतेर। अदेन साटी मोड़ तयार केना, इंदके माक पुजार किंते नोड़ देवरु रिंतेर पेन तुंगना, दुसरू रसिले। इदनगा माकु सूड़ा इंदके बता, सिरी शंभु महादेवाल इंतड़, सिरी सेकाल इंतड़। ते सिरी, सिरी की, श्री की, श्री इतके बेरे, अदु इंदके यस वाता पिना, श्री आयो मावा गोष्ठी, सिरी, सिरी इतके, ओर श्रीमंतल, दगुरु, धनवंतल, उन बते काम सिले तपिना। अदेन साटी अदु सिरी इनवाल गोष्ठी वेलेटिर वाचिले। सिरी सांबु महादेन के वाता, सिरी सेकन के वाता। हाँ, इनो, इतांका। हाँ। डिलीतल वाता गोष्ठी गलिता यवना इंजरे। गलिता पुरता गोष्ठी डिलीता यवना इंजरे। नेंड इदु केवल आता, इदन मेमट वासिकुन नेंड इदु मीटिंग उनकु चोको डगु डगु वाइलिर वातिन माक बारी तके मेड विज्जा माइनली, विज्जा माइनली। बचले इरंतिडु मेडी कुटता बचले सेनक दोहंतिडु विज्जतगा? सियुं। सियुं। ते सियुं इतेके इनके वातड सियुं, इव सियुं बोट्टा। इव सियुं बोट्टंगे मावंग आंदु। गावगड़ा। मरमी तुंगनेके इद बोट्टते पियंतडु। बोन पियंतडु? वेहा दादा। बोन पियंतड? नी वेलाडुन पियंती पीवी। हाँ। हाँ? ते इदना शुरुआत इद बतल। गावगड़ा। इदु वरवगड़ा, नी पाटा वेसुड़ी, इद देवगड़ा, इद राजगड़ा, इद मुटवा नीवा धर्म, इद सिलवे सोते नीवा पैसा पुटो, इद सिलवे सोते बतंगे पुटो। ते इवु लाख मंदनु, इद दोसवाला आता। इद गोष्ठी नेंडु, बता मोड़ बचले जनाबा मंतड़ इनके सरकार ता लेक्कतगा, बचले मंतटु? बेहतर। 93। इंदके नंग लेक्चर वेहने बचल इत्तरिगे 2 लक्षांग इत्तेर। ते इदर श्रीगंज तन मोटु तरना बत्ते पेरसा गोष्ठी सिले दूसरो वेसड़ी मिमिट वे। जाना बगाना नता मावा कोया पुनेम लिहि कियाना। मता, मा धर्मता परोल कोया पुनेम लिहि कियाना अचोरे अद मिमिट नार पाललिरुन वेहट। नार पाललिरुन वेहट। वेहचीकुनु ऊसर किमटु। मी राय सेंटर सरमेडी नगा मेड मीरी कीते नुमोड वेहलेन वाको। मला मी पालन मेड वेहता गोष्ठी, ओर पंचना वेहतोर सिले अदगीर पूस किमटु। तेके इनके राजकारण पक्का ते इराटु। राजकारण मनी, तन नन इनके